ٹھنڈا پانی ءِ، داڑے مون بریک، بھاز جوانو آبشار اسے، غسل نا جاگہ اس ہم ارے۔ حاجی صاحب بسنے کوئٹہ غان، فرمائشی اودے چکر کے دننگن۔ دا علاقہ ٹی گرمی ہم بھاز ارے تو حاجی صاحب پارے اینو مچہ ٹھنڈا ءُ علاقہ سے آ کانہ، تو ہندا وجہ غان نن ایسنن حاجی صاحب ءِ دانگ چکر کے دننگن۔ بلوچستان میڈیا نا سنگت آک، یقیناً دنکہ نن نمے پاریسن، نن بسنن اور یقیناً بھلو مخلوق اس مچے اور مخلوق انجوائے کننگے اور دیر بھاز تہٹی کڑمبے۔ تو اونا وجہ غان کرے سیفٹی جیکٹ نے لازمی بینوئی تمک۔ انتئے کہ سیفٹی جیکٹ آن بغیر کرے خدا نخواستہ کس ء تار بفکک تو کرے شیف ہننگ کائک، ڈبہینگی۔ لیکن خیر، او دنو مسئلہ اس اف، انتئے کہ داڑے ہرا بندغاک تولوک ءُ، او کرے واپس کشرہ تا، لیکن احتیاط جوانو گڑاسے۔ تو دا ٹائما سنگتک ہم انجوائے کننگو، تو نن کان ہرنہ گڑاس سنگتک نن تو اسر، او ہم غسل کیرہ، اوتے ہم ہرنہ اور ساتھ ساتھ مخلوق تو ہم ہیت کینہ کہ دا حوالہ ٹی او انت پارہ اور نن خنان کہ دیر اسہ چنکو لیکن کرے کھڈ اسہ بھلو، اوڑے کرے دیر جمع مریک اور ولا آہستہ آہستہ شیف ہم دیر کائکک۔ دنکہ نن نمے ذکر کرین کہ ہرن کہ بولان نا دیر ء اور کرے دا جاگہ نا کرے کہ ہرا کہ آبشار کو دیکو و ایسا کارہ تو اوڑے جاگہ ارے کہ ہراڑے کاس نی انجوائے کننگ کیسہ۔ داڑے اسہ جاز محدود ء تو ہندا وجہ مخلوق کرے داڑے بسنے انجوائے کننگ ء تو نن ہم انجوائے کینہ بابو کامن۔ جوانو ماشاءاللہ جاگہ سے۔ ننا علاقہ بولان ہم ماشاءاللہ بھاز جوان ء۔ داڑے دیر وہیپک سلوک ء۔ ننا تو ماشاءاللہ بولان آ دیر وہیک۔ بس اللہ پاک نا اسہ شاہکار اسہ بہترینو جاگہ سے۔ لائف جیکٹ، کڑمبے، ننے تار خلنگ بفکک تو ہندا خاطر دادے بینان۔ حسنین نام ہے۔ رہتا یہیں کا ہوں، لیکن اسلام آباد میں رہائش ہے اس ٹائم۔ تو بیٹا کوئی بات نہیں، آرام سے، آرام سے۔ تو یہاں پہ بہت دور سے، مطلب، لوگ آتے ہیں یہاں سے گھومنے کے لیے، نہانے کے لیے، انجوائمنٹ کے لیے۔ ایک منٹ، میں سپورٹ دیتا ہوں۔ اور خاص کر کے گرمیوں میں اس ٹائم ایک منٹ، ایک منٹ۔ یہاں پہ گرمیوں میں ویسے بہت لوگ آتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں اور اچھا یہاں کا ماحول ہے۔ یہ ہے خطرناک جگہ ہے، لیکن یہاں پہ، مطلب، مستی سے تھوڑا بچنا چاہیے اور انجوائے کریں۔ یہاں پہ یہ خطرہ ہے کہ یہاں سے وداؤٹ جیکٹ، جن کو تیرنا نہیں آتا، وہ یہاں پہ کبھی بھی نہ اتریں۔ اچھا۔ اور اگر جن کو تیرنا نہیں آتا تو وہ جیکٹ لے کے اتریں۔ جی، میرا نام وسیم اقبال ہے اور میرا تعلق چکوال سے ہے اور ہم یہاں پہ گھومنے کے لیے ہیں اور پہلے بھی آتے رہتے ہیں۔ تو ادھر اسلام آباد میں کافی ساری جگہیں ہیں گھومنے کے لیے۔ اس طرح آج ہم لوگ یہاں پہ آئے ہیں کوٹلی ستیاں میں، تو یہاں پہ یہ خوبصورت ایریا ہے۔ واری بسنوٹک، تیر خلنگ، تار خلنگ کنے تو بفکک، لیکن وا ہم سنگتک بھاز زور شاغار کہ بھئی مچہ برک، مچہ ہناٹک کنا تار خلنگ بتو، کنے دم کنا کٹا، است ہل کٹا، انگے تے چکاٹ۔ کنے بھاز ناراضگی نے ظاہر کرے، ای وٹ بھئی بس کنے کشو اوداکان۔ انتئے کہ داڑے لکھوک ء کہ ہرا جیکٹ تو پین جوڑ ایلو کرینن، جیکٹ تو بیناننک، لیکن وا ہم اوکا باوجود ہم بھاز مطلب گہرا ء کڑمب اسکہ تو ہندا وجہ غان تار خلنگ ای تو تتوٹہ۔ مچہ سنگت آتا است خوشی نا وجہ غان تہٹی ہناٹ۔ ارے جوانو جاگہ سے ماشاءاللہ زبردست ء۔ ہندن کہ دنکہ نن مختلف بلوچستان میڈیا نا پلیٹ فارم اٹ ہرا پکنک پوائنٹس آتے ہرینہ تو دا ہم ہمو انشاءاللہ پکنک پوائنٹس آتان بدل افک، لیکن ہرا جاگہ ء بھاز جوانو جاگہ سے، ہر کس برے تو بھاز زبردست انجوائے کننگ کیک۔